बोलो कृष्ण भगवान की जै, एकादशी माता की जै। एह् कथा पाप मोचनी एकादशी दे बर्त दी कथा ऐ, जेह्ड़ी लोमश ऋषि ने मानधाता गी सनाई ही। ते लोमश ऋषि आखदे, जेह्ड़ा कोई इस कथा गी पढ़दा, सुनदा जां सनांदा ऐ, उसी 1000 गोदान दे बराबर दा फल मिलदा ऐ। लोमश ऋषि ने सनाया हा कि इक पराने समें च चैत्ररथ नांऽ दा जंगल हा, जेह्ड़ा हमेशा हरा-भरा गै रौंह्दा हा। ते ओह्दे च स्वर्ग दी अप्सराएं दा बास हा। ते उस जंगल च इक मेधावी नांऽ दा ऋषि, जेह्ड़ा ओह् शिव जी दी तपस्या करदा हा। ते इक दिन मंजू घोषा नांऽ दी अप्सरा ने उस ऋषि दी तपस्या भंग करी ओड़ी। उन्न अपने सौंदर्य, नृत्य ते गान-बजान कन्नै उसी मोहित करी लेआ। ते कामदेव ने बी मंजू घोषा दा पूरा साथ दित्ता। ते ऋषि कामदेव दे बस होइयै अपनी तपस्या भुल्ली गे। ते ऋषि ने केईं साल अप्सरा कन्नै बिताई ओड़े। ते इक दिन मंजू घोषा ने मुनि गी आखेआ कि मिगी हून स्वर्ग च जाने दी आज्ञा देओ। ते मुनि ने आखेआ, "अजें हून शामीं गै ते तूं आई ऐं, इक रात होर रौह्।" ते कुछ साल होर बीती गे। ते मंजू घोषा ने फिर उसी, मुनि गी, इʼयां गै आखेआ कि "हे मुनि, मिगी स्वर्ग च बापस जाने दी आज्ञा देओ।" ते मुनि ने उसी फिर इʼयां गै आखेआ कि "अजें हून गै ते तूं आई ऐं, थोह्ड़ी देर होर रौह्।" ते मंजू घोषा ने आखेआ, "हे मुनि, थुआढ़ी रात ते बड़ी गै लम्मी ऐ।" जिसलै मंजू घोषा ने इन्नी गल्ल आखी, ते मुनि ने ध्यान कीता, ते सच्चें गै 47 साल, 7 म्हीने ते 3 दिन होई गेदे हे। ते ऋषि गी बड़ा क्रोध आया, ते उन्न मंजू घोषा गी श्राप देई ओड़ेआ कि "तूं पिशाचनी बनी जा, ते मेरे इन्ने सालें दी तपस्या भंग करी ओड़ी।" ते मंजू घोषा ने आखेआ, "हे मुनि, शांत होई जाओ, ते मिगी इस देह् कोला छुटकारा पाने दा कोई उपाय दस्सो।" ते मुनि ने आखेआ, "जदूं पाप मोचनी एकादशी दा बर्त औग, ते तूं ओह्दा बर्त विधिपूर्वक रखगी, ते तुगी इस देह् कोला छुटकारा थ्होई जाग।" ते मुनि बी बड़े उदास होइयै ते अपने पिता च्यवन ऋषि कोल चली गे। उन्न आखेआ, "पिता जी, मेरे कोला बड़ा बड्डा पाप होई गेआ।" ते च्यवन ऋषि ने आखेआ, "हे पुत्तर, तूं ते अपनी सारी सालें दी, केइयें सालें दी तपस्या भंग करी आया।" ते मेधावी मुनि ने आखेआ, "हे पिता जी, मिगी इस पाप कोला छुटकारा पाने दा कोई उपाय दस्सो।" ते च्यवन ऋषि ने आखेआ, "तूं मी पाप मोचनी एकादशी दा विधिपूर्वक बर्त कर, ते पुत्तर, जरूर तुगी इस पाप कोला छुटकारा थ्होग।" ते मंजू घोषा नांऽ दी अप्सरा ही जेह्ड़ी, उन्न पाप मोचनी एकादशी दा बर्त करियै ते सुंदर रूप धारण कीता ते स्वर्ग लोक गी चली गेई। ते मेधावी मुनि ने पाप मोचनी एकादशी दा बर्त करियै ते अपने पापें कोला छुटकारा पाया। ते लोमश ऋषि आखदे, जेह्ड़ा कोई अनजाने च कोई पाप जेह्दे कोला होई गेदे होंदे न, ते ओह् इस बर्त दे प्रभाव कन्नै नश्ट होई जंदे न। बोलो एकादशी माता की जय, विष्णु भगवान की जय।